Sèm a l'Estivada e avèm, sèm dins l'estand del Capòc. Qui sès? Donc, jo que soi Sergi Maurat. Hervé Couture. Alavetz, al Capòc, fasètz qué aquí? La promocion d'aquela associacion? Es una associacion o una institucion que s'ocupa de la promocion de l'escrit occitan? Donc, n'ei pas ua associacion, qu'ei ua institucion, que vòu díser que lo Capòc qu'ei un servici d'educacion nacionau qui tribalha dens lo CNDP, Centre Nacionau de Documentacion Pedagogica, donc lo CNDP, lo CRDP, e nosais qu'èm basats au CDDP, donc Centre Departementau, a Pau. E lo noste, las nostas missions, que n'i a quate o cinc, enfin, la mei importanta qu'ei de hargar materiaus pedagogics tà l'escòla. Après, de animacions pedagogicas tanben de cap aus regents, mès tanben de cap aus escolars. Formacion deus joens a l'IUFM sus Pau, qui an passat lo concors especific lenga regionau. Formacion de cap aus regents tanben. E hicar a disposicion materiau pedagogic. E quala es la vòstra especializacion de l'un e l'autre? Ò, ben, qu'avem la medisha foncion, qu'èm animators los dus. Ben, jo que soi dirèctament estacat au Capòc e Hervé, bon, que va díser. Jo que soi estacat a l'acadèmia, donc qu'ei com un pòste, se vòs, de conselhièr pedagogic. Mès, en fèit, que's partatjam totas las missions a nosautes dus. Sergi mei lèu de cap tà l'edicion e jo mei lèu de cap tà l'animacion, mès, bon, que tribalham tostemps amassa. Ah, as parlat totara de lenga regionala. Re, poder, region, espaci de poder. La sola lenga regionala de l'estat francés que coneishe es la lenga de l'espaci de poder França. E l'occitan es pas una lenga regionala. Perqué l'Educacion nacionala persistís a emplegar aquela semantica de lenga regionala? Soi pas a jo de decidir quau ei lo tèrme d'emplegar. Sèi pas si emplegan lenga regionala o lenga de França, que'm sembla que seré melhor lenga de França, mès, bon, voilà, tà jo n'ei pas forçadament un chepic, qu'ei ua lenga, en fèit, que'n cau parlar. Dens la denominacion, qu'ei lenga viva, dens los tèxtes oficiaus, e dens la partida, los oraris d'ensenhament de lenga, i a lenga viva estrangèra e lenga viva regionau. Donc, en fèit, que tà desseparar tot çò qu'ei en dehòra de la França e de çò qu'ei en dehens. Donc, es per simplificacion, donc, que devèn lenga regionala, donc. Oui, mai o mens. D'acòrd. Fasètz de collaboracion amb, per exemple, la Val d'Aran o la Valada Occitana Itàlia? Peu moment, pas enqüèra, que tribalham nosais sus l'Aquitània, pr'amor lo CRDP deu quau depenem, qu'ei lo CRDP d'Aquitània, mès que tribalham, enfin, qu'ensajam de tribalhar lo mei possible dab Miègjorn Pirenèus, dab Lengadòc Rosselhon, bon, n'ei pas simple, pr'amor qu'èm luenh, voilà. Après, que vam ensajar d'esténer de cap a la Provença, e forçadament, perqué pas, sus l'espaci occitan. Que vòu díser que si avem demandas de la Val d'Aran o de las valadas italianas, qu'i vam respóner forçadament. Ò, e al meteis temps, en Aquitània, i a una autra caracteristica de l'Aquitània, es los tres dialèctes entre lo lemosin, lo lengadocian e lo gascon. Aquí, com fasètz? Oh, perdon, com hasètz? En fèit, totas las produccions d'edicion pedagogica que son en las tres versions, dens las tres variantas lingüisticas, donc en lengadocian, en lemosin e en gascon. Donc, qu'ei la nosta mission, puishque i a las tres variantas. Donc, tots los albums e tots los liberòts taus mainats que son dens las tres versions. Après, lo materiau pedagogic taus regents que depen de l'origina de l'autor, en fèit. Mès, en principi, bon, qu'ensajam d'aver dens las diferentas variantas. Donc, se enteni plan, aquestas tres versions, se i aviá la version auvernhata e la version provençala, cobririssiá tota l'Occitània. Oui, mais tout à fait, mais après, tanben la version auvernhata e provençau atau, que caleré que la Provença e l'Auvèrnha que paguèssen tà har aqueth tribalh. Nosais qu'èm finançats per lo Conselh Regionau d'Aquitània, per los dus Conselhs Generaus d'Aquitània, per la Vila de Pau, etcetèra, l'Educacion Nacionau, forçadament, e donc qu'èm cargats de produsir sus l'espaci aquitan, que vòu díser que produsim sus los tres dialèctes d'Aquitània. Après, perqué pas, se i a un escambi dab l'Auvèrnha o dab la Provença, forçadament que's va har. Per exemple, aquiu, un exemple de tribalh, un album de literatura joenessa, enfin, qu'aperam nosais qu'ei un utís pedagogic, mei lèu qu'un album de joenessa, que serveish a la classa, que serveish a apréner a léger, que serveish a apréner la lenga, la cultura, per exemple. Bon, mès que i a L'espaurigarba, L'espaurigai, L'espauridons. Que vòu díser la version limosina, la version gascona, la version lengadociana. E dens cada album, a la fin, que i a un CD, e sus lo CD audio, quau que sia la version, que i a las tres formas de l'occitan deu conte que son ditas, e mei la version francesa, tà perméter au monde qui ne son pas occitanofònes de poder entrar dens l'istòria e fin finala d'arribar de cap a l'occitan. Donc aquí, i a dus costats, lo costat de cap a l'ensenhaire per la difusion d'aquò, mès e de cap al public, coma se passa, coma es distribuat aqueste libre? Son distribuats per Carrein, per un ostal d'edicion, de difusion aquitana? De quina manièra arriban dins las librariás? N'arriban pas forçadament dens la librariá, pr'amor que son purmèr utís pedagogics, donc purmèr que son distribuits dens las classas e de cap aus escolars e aus professors. Après, que i a, per exemple, IEO IDECO qui se'n crompan tanben au public, lo Mostièr, librariás atau, mès ne son pas forçadament pertot, per contra que son aisidament de crompar, enfin, de crompar aisidament sus lo réseau SCÉRÉN, pr'amor, dab internet, aquerò, que se pòden crompar.